မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူ။ အဝ်ႏနေင်ႏ 1387 ပါ လျဉ်ကမ်လာလောင်း 12 နီ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2026 ဇန်နဝါရီလာ 14 နီ မွေးနီ ဗုဒ္ဓဟူး မွေးဟါခို ငိမ်ခွါရီ ယိုအခိင် အဝ်ႏနီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငေါဝ်းအသေင်သတင်ꩻထာန တလီလောင်းအခရာႏပရဲဉ်ႏကို နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့ꩻနဲလွေꩻဖေႏယင်း နီသွဉ်းသီးကလာႏလွဉ်ဒါ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကို သတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီးကအီႏဒေါ့ꩻနဲဒါ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻ စံကားဒေႏသကို အတွင်ႏယို ဖုန်းလိုင်းကိုင်ꩻခိုမု ယိုက်ဟိုင်းလွဉ်သတင်ꩻ၊ တောဖေႏစဲ့ꩻခြိုင်းခြူးတာႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသခမ်းသား ခမ်းဗာႏ PNO ဟဲပေါ့တာႏသတင်ꩻ၊ တိုꩻထုဲင်ႏမန်းခမ်းသားဖုံႏအနီ လက်နာသဝ်းဝင်စည်းကမ်းတာႏ NUG ဒေါ့ꩻဖေႏသတင်ꩻတွမ်ႏ သꩻဝင်ႏစာꩻခရာႏ သတင်ꩻအလင်ႏဖုံႏထွူ အီႏခြဲးနဲလွေꩻဖေႏပါယင်း။ လွတ်လိုင်းမာခြမ်းသား ငေါဝ်းအိုခြင်း အမိုက်သွက် ရွဉ်ဖြိုင်နဝ်ꩻသွူ။ တာႏ ဖော်ထန် မီဒီယာ ခမ်းသားငေါဝ်းဒျာႏသွူ။ စံကားဒေႏသကို အတွင်ႏယို ဖုန်းလိုင်းကိုင်ꩻခိုမု ယိုက်ဟိုင်းလွဉ်သတင်ꩻ။ စံကားဒေႏသကို အတွင်ႏယို ဖုန်းလိုင်းတွမ်ႏ အင်တာနက်လိုင်းဖုံႏ ကိုင်ꩻခိုမုယို ယိုက်ဟိုင်းလွဉ်ချာယင်းအကျောင်ꩻ ဇန်နဝါရီလာ 13 နီနဝ်ꩻ သေထွာလွေꩻဗာႏ ဒေႏသခမ်းသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြာꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ ညောင်ရွေဝေင်ꩻနယ်ႏ စံကားဒေႏသကို ကောပ်ဖုန်းလိုင်းကိုင်ꩻခိုတဲင် ဒေႏသခမ်းဖုံႏ ဒေါ့ꩻရီဖုန်း သုင်ꩻအင်တာနက်လိုင်းဖုံႏအတာႏ အဝ်ႏကျုံႏလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ လိုင်းကိုင်ꩻခိုနဝ်ꩻ ထွာချာယင်းဗောꩻအကျာ ယိုလုမ်ꩻ ဝင်ရိုနဝ်ꩻတဲ့ နောင်ဘိုဒုံႏထျꩻကအဝ်ႏဒါ ဖုန်းတဲင်ဝါယာႏဖြေယို ကျမ်ထိုꩻရိုႏနေနဝ်ꩻဗာႏ ရိုꩻမွဉ်တဝ်း၊ အီႏသုင်ꩻလိုင်း သုင်ꩻငါဖုန်းငါတဲ့ အဆင်ႏတပျေႏတဝ်းတဲ့ ဒေႏသခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲခမ်းသားငေါဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကောပ်ဖုန်းလိုင်း အင်တာနက်လိုင်းဖုံႏ ကိုင်ꩻခိုတဲင် ဒေႏသခမ်းဖုံႏအတာႏ သွပ်ꩻစွပ်ꩻရေꩻပင်ႏလုမ်ꩻတကာႏတဝ်း ကအီႏသေထွာဗာႏ သတင်ꩻအချက်လက်ဖုံႏယိုတဲ့ ယိုက်လွဉ်ဗာႏ စတဲင် အယပ်ꩻအခုဲင်ႏဖုံႏယိုတဲ့ ထွာအီႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်ꩻယက် ဒေႏသခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ နီဖဲပူင်းလဲင် မွေးရခိုတဲ့ ဒေါ့ꩻရီဖုန်းအဆင်ႏပျေႏဒျာႏ၊ မွေးဟါခိုနဝ်ꩻတဲ့ အဟိုင်းငါ ဒေါ့ꩻရီဖုန်းနဝ်ꩻ အငေါဝ်းငါတဲ့ တဟုန်ႏစဲင်တဝ်း၊ လိုင်းနဝ်ꩻ ကောပ်ဘွန်ချာကရီနဝ်ꩻမာႏ အဆင်ႏတပျေႏတဝ်းတဲ့ ဝေနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲခမ်းသားငေါဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ စံကားဒေႏသကို ပူင်းလဲင် ကောပ်ဖမ်းနယ်ႏ တငိမ်ခွါတဝ်းတဲင် အခြေအငျာထွာ ခမ်းဗာႏဝင်ပေထိုꩻ ဖုန်းလိုင်း အင်တာနက်လိုင်းဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻတပ်နဝ်ꩻ ဒီဇင်ဘာလာ 5 နီခိင် မိဉ်ႏတဝ်း ဒီဇင်ဘာလာလိုꩻ လွိုက်ရွေးပွဲမိဉ်ႏထွူယို ဖုန်းလိုင်းအီႏဟဝ်လွဉ်ချာယင်း ထေပ်ꩻလန်ခါနေနဝ်ꩻရိုꩻကီးလဲ့ မန်းခမ်းတခမ်းလုမ်ꩻ ဗာႏတွိုႏယိုခါ အင်တာနက်လိုင်းဖုံႏ တဟဝ်ချာတဝ်းဒွိုန်းနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်ꩻသတင်ꩻတပူင်းနဝ်ꩻ တောဖေႏစဲ့ꩻခြိုင်းခြူးတာႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသခမ်းသား ခမ်းဗာႏ PNO ဟဲပေါ့တာႏသတင်ꩻ။ တိုက်ပွဲကို တောဖေႏစဲ့ꩻခြိုင်းခြူးတာႏရိုနဝ်ꩻတဲင် PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏထုမ်ႏဟဲပေါ့တာႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသခမ်းသားဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏ သတင်ꩻရွေးခိုꩻသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ဖြာꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ သီသဲင်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ပင်ႏတခွါဒုံႏ၊ ထီနဲဒုံႏတွမ်ႏ စိင်ႏဖြီးနာဒုံႏကို ဒေႏသခမ်းသား 10 ဖြာꩻလွိုနဝ်ꩻ တောဖေႏစဲ့ꩻခြိုင်းခြူးတာႏ ခမ်းဗာႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ဟဲပေါ့တာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဝေးသီးနဝ်ꩻ မိဉ်ႏလိုလိုခိင် ကလိုအတွိုင်ႏ လန်ဟဲဒုံႏသား ယိုခါကလွေꩻငါဗာႏသားနဝ်ꩻ 4 နီလွိုလဲဉ်း၊ တောဖေႏဗာႏ ဝေးသီးရေခါဖုံႏ စူခြိုင်းရာဖုံႏ အဝ်ႏပန်ခြောင်ႏစတွိုႏ တောလွေꩻဗာႏ ပန်ခြောင်ႏစကွန်ဖဲ တိုက်ပွဲကထွာနီကိုတဲ့ တောဖေႏဗာႏဒျာႏတဲ့ ဒေႏသခမ်း သတင်ꩻရွေးခိုꩻတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻဖုံႏ ကဒင်ႏလွဉ်ဒါ ဗီဒီယိုဖိုင်တဗာႏကိုနဝ်ꩻတဲ့ စဲ့ꩻသားနဝ်ꩻ တွမ်ႏစူခြိုင်းဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏပါထွာဖြီ ရပ်သားတောဖေႏ ဝေးသီးတခြူးဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ဗီဒီယိုကိုနဝ်ꩻ ဒုံႏသားဖုံႏဒျာႏ၊ ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ ပင်ႏတခွါဒုံႏစကွန်ဖဲ ကကာဒါ ပန်ခြောင်ႏခင်ႏလမ်းကိုတဲ့ သတင်ꩻရွေးခိုꩻတဖြာꩻနဝ်ꩻ ထွားထွူ ဗီဒီယိုဖိုင်တဲ့ အွဉ်ႏတီႏဒေါ့ꩻဖေႏနဲနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ရဲဉ်သွော့စဲ့ꩻရေꩻ ကန်းတူႏတန်ဒေႏသကိုထွူ အဝ်ႏနဝ်ꩻကိုတဲ့ လွေꩻငါယင်း ခြုံခြောင်ႏဖဲ မိဉ်ႏထွူနဝ်ꩻ လင်နဝ်ꩻပါယင်း ကျောတနျာခမ်းနယ်ႏ ဆာတောဖဲအကျောင်ꩻ အဝ်ႏဖန်းထရဲက်ခါဝါဒ လိုꩻမူႏလေ့မွဲငါလောင်းနဲနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း တိုက်ပွဲကိုနဝ်ꩻတဲ့ လိုꩻတမ်တိုင်အနီ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစွိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏသုင်ꩻပါရပ်သားဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ထိုꩻလဲ့ထိင်ထမ်စဲ့ꩻ လန်မာꩻထမာꩻ ထုဲင်ႏခမ်းပအိုဝ်ႏပေ အဝ်ႏကားလောင်းထဲ့လင်ꩻထွူ သီထိုꩻသတင်ꩻ။ ကအဝ်ႏမာꩻလွေꩻထမာꩻ ထုဲင်ႏခမ်း ဗန်ကောက်ဝေင်ꩻ ကျေးလာစက်ရုံကို ပအိုဝ်ႏပေတဖြာꩻ အဝ်ႏကားလောင်းထဲ့လင်ꩻထွူ သီထိုꩻအကျောင်ꩻ သေထွာလွေꩻဗာႏ အဝ်ႏဗော့ရာႏသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏလွေꩻဖြာꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ ကျောက်တလုံးဝေင်ꩻ နောင်လုံးရပ်ကွက်ကို သက်လာ 43 အရွယ် ခွန်အေးမောင်နဝ်ꩻ ဇန်နဝါရီလာ 13 နီယို အဝ်ႏကားလောင်းထဲ့လင်ꩻ သီထိုꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ လွေꩻပသာ ကျေးလာဝေင်ꩻကိုတွင် တလီတဲ့သမ်သမ် ခါချာဖဲ ထွမ်ကားသမ်အဝေးတဖြာꩻလုမ်ꩻ ထိင်နောင်တဒုံတဲ့ တွမ်ႏကျေးလာဖုံႏ ထဲ့လင်ꩻခန်းဒျာႏကားတဖုကို ငွဉ်တဲ့ထူ ကတူတဲ့ပါနဝ်ꩻမာႏ သီထိုꩻခန်းဒျာႏတလင်ခဲင်ႏတဲ့ အဝ်ႏဗော့ရာႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ခွန်အေးမောင်ကအဝ်ႏအောင်ႏဒါ ကျောက်တလုံးဝေင်ꩻနဝ်ꩻ ကောပ်စွန်ႏခမ်းသားစဲ့ꩻ PNO ကဲပ်နွိုင်စဲ့ꩻတဲင် ထိုꩻလဲ့လွဉ်ဗာႏ ထုဲင်ႏခမ်းကိုထွူ အဝ်ႏကျုံႏလွေꩻဗာႏနုဲင်းယိုအကျောင်ꩻ ဝေနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻသွုပ်နဲနဝ်ꩻသွူ။ ကသီထိုꩻဒါ ခွန်အေးမောင်အတာႏ ဟန်ႏသနီ ပအိုဝ်ႏထုံႏစံႏအလꩻ အဝ်ႏမာꩻလွေꩻဖေႏအပွဲ ဗန်ႏတွေꩻ ဗွေႏဝွန်ꩻကျောင်ꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကထွူထိုꩻလဲဉ်းဒါ ဇန်နဝါရီလာ 6 နီနဝ်ꩻတဲ့ ကလွဉ်မာꩻဒါထမာꩻ ထုဲင်ႏခမ်းကို ဝေင်ꩻဟိုပုံႏဒုံႏသားတဖြာꩻယို ကောပ်ဒါတ်လက်တဲင် သီထိုꩻဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာလွေꩻဗာႏ ကဖျော်တွော့ꩻဒါ ထုဲင်ႏခမ်းပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻ ကယ်သက်အစွိုꩻသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်ꩻသတင်ꩻတပူင်းနဝ်ꩻ မန်းခမ်းကို ခံꩻတကျပ်အခန် အဝ်ႏလဲဉ်း သိန်ႏ 100 ရပ်သတင်ꩻ။ မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ အတွင်ႏယို ခံꩻခန်ထင်ႏတမွိုးချာယင်းထာꩻထွူ ခံꩻတကျပ်နဝ်ꩻ အခန်အဝ်ႏလဲဉ်း 97 သိန်ႏလွိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ခံꩻခန်ကတွိုႏလဲဉ်းဗာႏ သိန်ႏ 100 ရပ်နုဲင်းယိုနဝ်ꩻ သမဲင်ကိုထွာစွဉ် အအာသွတ်ꩻထွူ ယိုခါ ခံꩻခန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ထင်ႏလင်ꩻမွိုင်ငါတဲ့ အခန်တစွိုꩻတဒုမ်အကျောင်ꩻ စံႏခံꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ ဇန်နဝါရီလာ 13 နီကို ခံꩻတကျပ်နဝ်ꩻ အခန်ပော့ကထာန်ႏအဝ်ႏ 97 သိန်ႏလွိုတဲ့ မိဉ်ႏတဲက်ထွားတွမ်ႏ စဲ့ꩻမန်းစူစလ စံႏခံꩻစွိုꩻကအွဉ်ႏထွော့ꩻခါꩻ အခန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ကွာႏစွဉ် သိန်ႏ 30 လွိုနဝ်ꩻသွူ။ ခံꩻခန်နဝ်ꩻ သမ်းထင်ႏတွိုႏလဲဉ်း 97 သိန်ႏလွိုတဲ့ တညတဝ်းအီႏတွိုႏသွူ သိန်ႏ 100 ရိုဝင်ရိုနဲနဝ်ꩻ နောဝ်ꩻကရီအအာသွတ်ꩻနဝ်ꩻ တွိုႏကို 89 သိန်ႏ ယိုခါနဝ်ꩻ မန်းခမ်းသမဲင်ကို ခံꩻခန်တွိုႏလဲဉ်းအထိုသွတ်ꩻတဲ့ စံႏခံꩻတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းကအွဉ်ႏထွော့ꩻခါꩻဒါႏ ခံꩻခန်ႏအတွိုင်ꩻ တစာလွဉ်တဝ်း စံႏခံꩻသားဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းထွမ်သွော့ꩻမွိုင်းအဝ်ႏထွူ ယလင်လင်တဲ့ နွို့ချက်ꩻစွိုꩻတာႏ ခံꩻဆဲင်ႏကိုဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းကို ခလာစဲ့ꩻမန်းကသိမ်းခမ်းထီအာဏာခိန်ႏ ခံꩻတကျပ်နဝ်ꩻ အခန်ႏအဝ်ႏကို 13 သိန်ႏပုဲင် 2 သောင်ꩻလိုမ်းထွူ မိဉ်ႏတဲက်ထွားချာယင်းတွမ်ႏ အခေႏနေႏယိုခါနဝ်ꩻ ခံꩻခန်ႏနဝ်ꩻ အခန်ႏထင်ႏစွဉ် နွုတ်ပုဉ်းလွိုနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ မိဉ်ႏလꩻစဲ့ꩻမန်းထျꩻ ခွင်ꩻဖေႏချက်မ အီႏထန်ႏမာꩻလꩻ ထာꩻမာꩻခမ်းထန်ႏကိုသတင်ꩻ။ လိုꩻကအီႏထန်ႏမာꩻဒါႏ ထာꩻမာꩻခမ်းထန်ႏကိုသားဖုံႏအနေႏ မိဉ်ႏလꩻစဲ့ꩻမန်းစူစလ အီႏထန်ႏထာꩻမာꩻသားဝွန်ႏတန်ဌာနထျꩻ အခွင်ꩻထွူမ ထန်ႏခမ်းထန်ႏခွင်ꩻအီႏလꩻအကျောင်ꩻ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ထေပလန်ႏခါꩻလိက်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏထွူ တစဲ့ꩻ ဇန်နဝါရီလာ 14 နီꩻကို ကအီႏထန်ႏမာꩻဒါႏ ထာꩻမာꩻခမ်းထန်ႏသားဖုံႏအနေႏ ဖေႏကလꩻခွင်ꩻချက်အတာႏ လွေꩻဒင်ႏဗာႏ စဲ့ꩻမန်းစူစလ ထာꩻမာꩻသားဝွန်ႏတန်ဌာနကိုအကျောင်ꩻ ဇန်နဝါရီလာ 13 နီꩻကို ထေပလန်ႏဒေါ့ꩻခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏလွေꩻဒင်ႏသွံလိက် ခွင်ꩻဖေႏချက်ဖုံႏနဝ်ꩻ အီႏလိုႏအပ် ဗီဇာမိတ္တူ၊ ကာခမ်းစူမုဲင်ꩻလေအိုမိတ္တူ၊ OWIC ကတ်မိတ္တူတွမ်ႏ ထွမ်ႏထာꩻကျောင်ꩻစူမုဲင်ꩻမိတ္တူဖုံႏအကျောင်ꩻ ရူဝ်ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဒင်ႏသွံဖေႏခွင်ꩻချက်ကြေးလာထွူ မိဉ်ႏလꩻလဲဉ်း ထာꩻမာꩻသားဝွန်ႏတန်ခွင်ꩻဖေႏချက်နဝ်ꩻတဲ့ မဉ်ꩻစာႏရင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ထာꩻမာꩻသားဝွန်ႏတန်ဌာန မိဉ်ႏကေႏညာႏလွေꩻဖေႏ Telegram channel ကထွာဒါႏ Safe Migration ကိုမ ထန်ႏခမ်းထန်ႏခွင်ꩻလꩻအကျောင်ꩻ ရူဝ်ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဝွေꩻသီးမာꩻယင်းနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ မာꩻငဲးခြိုင်ꩻကွို့ꩻထာꩻရုံꩻ ဝွေꩻသီးအထျꩻရေရွဲချက်နဝ်ꩻတဲ့ တမဉ်ꩻဖေႏထန်ႏတဝ်းဝင်ꩻခမ်းတွော့ꩻ ပမနေပွင်ꩻစွမ် အဝ်ႏရဲဆီခါꩻဝင်ꩻဒျာႏ အီႏလွေꩻဝင်ꩻခမ်း ယိုခါလဲဉ်းသွူတဲ့ သꩻမဉ်ꩻကုဲင်ချာလဲဉ်းထဲင်းတဲ့ ကအီႏလွေꩻဒါႏဝင်ꩻခမ်း လိုꩻယွဲတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နုဲင်းကရီးခိန်ႏ အီႏထန်ႏဝင်ꩻခမ်းတာႏ ကလိုႏအပ်ဒါႏကြေးလာဖုံႏယို ဒင်ႏသွံနေဗော့ အီးမေးလ်ကို လꩻဒျာႏရိုးကီးလဲ့ ယိုခါနဝ်ꩻ ပသာနေလိက်တွိုက် အမြန်ချော နမ်းကိုယ်စားမွေးတဝ်းလဲ့ နမ်းကိုယ်တဲင်ႏ လွဉ်တွိုႏဗာႏနေ ထာꩻမာꩻသားဝွန်ႏတန်ဌာနကိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ဌာနဖဲ့ꩻကဖေႏခွင်ꩻဒါႏမွူးနီꩻအကို ထန်ႏလွေꩻဗာႏခမ်းထန်ႏထွူ အခိန်ႏထွတ်ꩻထွတ်ꩻ မိဉ်ႏတထန်ႏနွောင်ꩻတဝ်းနဝ်ꩻ တစဲ့ꩻ အီႏဒင်ႏသွံဗာႏချာယင်းကြေးလာဖုံႏအကျောင်ꩻ ထေပလန်ႏချက်ကို ရူဝ်ꩻပါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဒီမော့ဆိုကတဖဲ့ꩻ လိုꩻမူႏတဖြာꩻ လွေꩻတီႏဖိုးတွင်ႏ ခံႏဗာႏဝင်ꩻမာꩻသီသတင်ꩻ။ ဒီမော့ဆိုအခဝ်ကတဖဲ့ꩻ လိုꩻမူႏတဖြာꩻ အဝ်ႏလွေꩻတီႏဖိုးတွင်ႏ ခံႏဗာႏဝင်ꩻမာꩻသီထွူအကျောင်ꩻ သေထွာလွေꩻဗာႏ ဒေႏသခံႏသားထျꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကျောက်တနံႏခမ်းနယ်ႏ ဒီမော့ဆိုအခဝ်ကတဖဲ့ꩻ ဇန်နဝါရီလာ 12 နီꩻယို လိုꩻမူႏတဖြာꩻ လွေꩻတီႏဖိုးထွူ မွူးဟာခိုႏအခိန်ႏ တဖြောင်ႏသဲင်ꩻတဝ်းလမ်းတဲင် အဖူဝေးဖုံႏ လဲထိုမ်ႏလွဉ်ထွူ ထိူင်မော့ꩻလွေꩻနဝ်ꩻ တွမ်ႏနခရွင်ꩻဖုံႏတဲင် အဝ်ႏသီထွူလဲဉ်းနဝ်ꩻသွူ။ မွူးဟာခိုႏခိန်ႏကာႏ လွေꩻတီႏဖိုးနဝ်ꩻ ကသေထွာဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ တွမ်ႏနတဲ့ ဝင်ꩻသွူအငိုꩻတဲ့ နမ်းတဗာႏလိုမ်းတဲ့ ထွာႏစွဉ်နခရွင်ꩻတဲ့ အဝ်ႏသေထွာနီနဝ်ꩻတဲ့ ဒေႏသခံႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်ခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ကခံႏဗာႏဝင်ꩻမာꩻသီထွူနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ သက်လꩻ 45 နေင်ႏ ဒေါ်ပိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ကမာꩻသီဒါႏ တရားခံႏသားနဝ်ꩻ တသေထွာတဝ်းဒွုမ်ထွူ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနန်းလွေꩻဗာႏ လုံႏဗဲင်းရေꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻယိုဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ယိုခါကွဲးဟးဟဲလွဉ်စွဉ် တခုန်ဖုံႏတဲ့ ကွဲးလိူင်လိူင်လွဉ်လဲဉ်း ထုံးထွာႏသမျဉ်းနုဲင်းယိုစနဝ်ꩻ ကယိင်းနန်းဗာႏ ထာꩻခေးခိုႏ ထန်ႏမွဉ်ႏတအထာꩻနဝ်ꩻ အဟဝ်သွတ်ꩻ မိဉ်ႏဗဲင်းထာꩻလဲ့ သဲခါႏဟဝ်တခါႏထွူမ ဗဲင်းဗာႏ ငမ်းဗာႏဒျာႏ သမ်ဖော်ကွင်ဖုံႏ စူခြိုင်းတန်ဖုံႏတဖဲ ငမ်းဗာႏဒျာႏ လိုꩻကိုင်ဖုံႏတဖဲ သယပ်ဗာႏငါႏတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻသွုပ်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကထွာဒါႏ မာꩻသီလိုꩻအမှုတွမ်ႏ ဖေႏကလꩻတရားမျှတမှုဖုံႏယို အဖူဝေးဖုံႏ အဝ်ႏဒေါ့ꩻကွီလွေꩻတဲင် ကျောက်တနံႏနယ်ႏ ရဲ KSP စွိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ သွဉ်စူလွေꩻတွမ်ႏ ဒေႏသခံႏအစွိုꩻဖုံႏထွူ ဖေႏကထွမ်ꩻလꩻတရားခံႏသားအတာႏ အဝ်ႏခူမာꩻလွေꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ တွိုႏထုဲင်ꩻ မန်းခမ်းသားဖုံႏအနေႏ လိုက်နာႏသွော့ဝင်ꩻစည်းကမ်းတာႏ NUG ဒေါ့ꩻဖေႏသတင်ꩻ။ ကတွိုႏလွဉ်ဒါႏထုဲင်ꩻခမ်းကို မန်းခမ်းသားဖုံႏအနေႏ လိုက်နာႏသွော့ဝင်ꩻခမ်းအစိုးရ ကအွဉ်ႏထွော့ခါꩻဒါႏ စည်းကမ်းဥပဒေႏဖုံႏအကျောင်ꩻ NUG နဝ်ꩻ ဇန်နဝါရီလာ 14 နီꩻကို ဖေႏသတိဒေါ့ꩻလွေꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထုဲင်ꩻခမ်းနုဲင်ႏငံႏရေꩻကိုဖုံႏ အုပ်ချုပ်ရေꩻကိုဖုံႏတွမ်ႏ ဥပဒေႏသဲင်ႏရာႏထာꩻမာꩻကိုဖုံႏနဝ်ꩻ နွို့ပါငီꩻမွိုန်းတာႏ ဒေါ့ꩻဖေႏနုဲင်းနဝ်ꩻထွူ တွမ်ႏဥပဒေႏတကဲပ်ငီꩻတဝ်းထာꩻမာꩻဖုံႏတဲ့ တွမ်ႏမာꩻမွိုန်းဝင်ꩻတာႏ နူႏသောတမာပါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ထုဲင်ꩻခမ်းဥပဒေႏ ယေန်ႏငဲးမုꩻတွမ်ႏ စည်းကမ်းဖုံႏယို အွဉ်ႏရေလိုက်နာႏလိုဝင်ꩻဖုံႏထွူ တွမ်ႏထုဲင်ꩻခမ်းသားဖုံႏ ဖေႏနေကတဲခါဝင်ꩻတာႏတဲ့ အုံအဝ်ႏသွော့ဝင်ꩻအကျောင်ꩻ ရူဝ်ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကရီးနီꩻခိန်ႏကို ထုဲင်ꩻခမ်း စမွတ်ပရာကန်ခရုဲင်ႏ ဘန်ဘောဖဲ့ꩻ အမွတ်ဆဲင်ႏတဘာကိုနဝ်ꩻ မန်းခမ်းသားယဟန်နဝ်ꩻ တွဲနက်ရိုမ်ကပသာဒါႏတခရို ထုဲင်ꩻခမ်းဒလီသားတဲင် NUG အစိုးရနဝ်ꩻ ထေပလန်ႏဗာႏလိက်နုဲင်းယိုဒျာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းသား အုံခိုထုဲင်ꩻခမ်းကိုခွင်ꩻတွမ်ႏ ကဖေႏလွေꩻဒါႏ လိုꩻအခြဲင်းခြဲင်းစနာမုꩻအစွဲးအကမ်း ထုဲင်ꩻခွန်ဟော်ခံ၊ ထုဲင်ꩻအစိုးရတွမ်ႏ ထုဲင်ꩻခမ်းသားဖုံႏယိုတဲ့ NUG အနေႏ ဟွုန်ဟဝ်သရေ ကေꩻဇူꩻတင်ႏမွေးအကျောင်ꩻ ထေပလန်ႏချက်ကို ရူဝ်ꩻပါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုတလဲင်ႏ နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ရွမ်ဖြုဲင်ႏကဏ္ဍတဲင် နီသွဉ်းသီး ကအီႏဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ ရွမ်ဖြုဲင်ႏမဉ်ꩻနဝ်ꩻ လိုပ်ꩻလိုင်းမာꩻခမ်းသားငဝ်းအွော့ꩻခြင်အမုဲင်သွိုက် အမဉ်ꩻလဲဉ်းနဝ်ꩻသွူ။ ရွမ်ဖြုဲင်ႏယိုတပုဒ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တဲမ်းဖြုဲင်ႏဗာႏဖိုလန် ခမ်းသားငဝ်းလိက်သေသင် အမုဲင် 5 အစွဉ်ႏ 46 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲငီꩻတွမ်ႏခေတ်ယိုခါတဲ့အဝ်ႏ ကဲငီꩻတဝ်းတဲ့အဝ်ႏတဲင် တလဟောထွားဗာႏတဝ်းဒွုမ်သားတာႏ ရေꩻရွဲခြဲနယ်လွေꩻဖေႏယင်းတလဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ဥတုရာသီတောကိုမီးတဲ့ဟွေး မိဉ်ႏစဉ်းစား ယူႏတွေလွေꩻစဲင်စဲင်စဲစဲနဝ်ꩻ အမွေးအမဲန်ႏ အမန်အစွိုက် အစွိုန်တန်ဒျာႏရန်သွူ။ လိုꩻသီး တရိစ္ဆာန်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ အုံနောင်သဲင်ဗာႏဒျာႏ ဥတုရာသီ၊ ဥတုနဝ်ꩻ တအုံနောင်အာႏကိုꩻသဲင်တဝ်းရန် နီလိုꩻသီးနဝ်ꩻသွူ။ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏယင်းနဝ်ꩻ ဥတုတွမ်ႏလိုꩻယို အုံနောင်အာႏကိုꩻသဲင်ဗာႏဒျာႏ ကွင်ႏချွင်သေင်ႏဝါနဝ်ꩻသွူ။ ကွဲးတွော့ꩻ ကွဲးတွော့ꩻ ဥတုရာသီတွမ်ႏ ကွင်ႏချွင်ဖိန်မွတ်ရေꩻ ငိမ်ချမ်းရေꩻ သွေထီးတဲ့ခဝ်အရေအခါ နီလိုꩻသီးယို နေတွမ်ႏလောဘအာ ဒေါသအာ တဒဴဖြတ်ရာကုဲင်ထွူ မေတ္တာထိုင်စပ် တဖြီယိုင်တွော့ꩻ တမ်ပြန်မုꩻယို ယိုခါခဲခဲ နီလိုꩻသီး အာခံႏစဝ်လွေꩻဗာႏလဲဉ်း ဥတုရာသီကဖေႏလွေꩻဒါႏ ပျက်ဖေႏတမ်းနဝ်ꩻသွူဟွေး။ ကော့ꩻနီနာလိုꩻသီး ထသူစေးချေအန် ထထီပိတ် ခေကရစ်ထစကူတဢ တဒဴရာကိုင်ထိုင်ကွင်ႏချွင်သဲင်ဝါတဲ့ တွမ်နီနာလိုꩻသီး ကအမ်အွတ်စုတ်ထိုဒျာ ဥတုရာသီသီး သွီသက်ယဝ်တွမ် ကလဲအမ်ထိုဝွင်ႏလမ်းပိုင်ခြုံနဝ် ဘိုင်ပီသဲင်ဝွင်ႏနဝ်သွူ။ လိုꩻကရက်ဒျာ သဲင်ဝါကွင်ႏချွင်သားနဝ် အဝ်တဖြာနီဖြာ လိုꩻကယားဒၣ် သဲင်ဝါကွင်ႏချွင်သားနဝ် အဝ်အရင်းအရျာတဲ့ အယားသားလိုင် အပိုင်သားအာႏ အရက်သားချေ အပင်သားဆဲင်ငါတဲ့ ယိုခါခါ ဥတုရာသီ လိုꩻမဲငါနဝ် မာꩻနေမာꩻမိုင်လဲ့ တပယုံဗန်သွင်နုင်တဝ်ရန်ရန်သွူ။ ဥတုကွင်ႏချွင် လိုꩻတရစ်ဆန်အခါ ပောင်ꩻကိုတ်းရေ သွိုက်ဆန်ရေ စပ်သွိုင်ရေဖိုင်ႏယို ငိမ်ခံမူအရသာ တလၢလၢ နွိုနွိုအွီအွီ ကွပ်ထိုꩻသွူ။ ပောင်ႏစပ်ဝွင်ႏတလးတဒုမ်နဝ်မး လိုꩻတဲ့ မီးမးတမိုင်မးဒျာ ဥတုရာသီတဲ့ ကမ်းထိုဒျာအသး ခါမီးလော့တဲ့လော့ဒျာ ခါမီးငဝ်းတဲ့ငဝ်းဒျာနဝ်သွူ။ လိုꩻတွမ်ဥတုရာသီအခါ တယန်သတးပျေလဲမူထိုင်တအဝ်တဝ်နဝ်ယိုနဝ် ကွင်ႏချွင်သဲင်ဝါတန်ယို ထုင်ဖြတ်ဖေႏလွေꩻအမဲန် မန်စွိုက်စွန်တရာနဝ် တလးနုင်တဒုမ်ရန်သွူ။ ဥတုတွမ်လိုꩻသီး သွိုက်ဆန်ရေ ထိုင်အဆန်တပျေတဝ်နဝ်ယိုနဝ် သဲင်ခိုကဲန်ဆာယင်းတမိုင် နီလိုꩻသီးယို မော့ဗာႏကဲထဲင်အယပ်ꩻအခုဲင် အခိုအလျား ပုဉ်ချီပုဉ်ရျာနဝ် ဟန်သနင်ယို သက်သေအဝ်အနဲဖေႏသဲင်လဲန်သွူရန် နီလုပ်ꩻလိုင်းမာꩻခရမ်ꩻသားဖိုင်ႏနဝ်သွူ။ နီလိုꩻသီး ကအဝ်မော့ ကအဝ်ကျိုင် ကအဝ်ခွဲ ကအဝ်တလူ ကအဝ်သွဉ်စူလွေꩻဗာႏလန်တွမ် ဥတုရာသီဖေႏတမ်း အယပ်ꩻအခုဲင် အခိုအလျား အသွင်အခရံင် အအွေအကော့ ဒုက္ခထီနောင်နဝ်ယိုနဝ် အီလလွေꩻတသေတရာ အီလလွေꩻနေ နောင်တတရာမကောင်းနဝ် ဥတုတွမ်ကွင်ႏချွင်သဲင်ဝါနဝ် ပိုတွမ်စူတဲ့ ရအဝ်အိုင်ပိုထွာလွေꩻဒျာရန်ရန်သွူ။ ဟန်သနင်ယိုနဝ် နဝ်စွိုင်မွိုင်း ဥတုဟဝ်ဒျာ ဝသန္တခမ်းရာသီတချီလိုမ်းမွိုင်း နီလုပ်ꩻလိုင်းမာꩻခရမ်ꩻသား သွဉ်သရာကိုနဝ် သွိုက်တွမ် ခမ်းအရသာခွါခွါပေႏတဲ့ လိုမ်းလိုမ်းလျားလျား အဝ်ခမ်းစဝ်လွေꩻဗာႏနေနဝ်ရန်သွူ။ ကအဝ်ခမ်းစဝ်လွေꩻဗာႏဒျာ ဥတုရာသီတမ်းနဝ်ယိုနဝ် တဖြာမွိုင်းတဝ် တလမ်းမွိုင်းတဝ် တဒုံမွိုင်းတဝ် တရပ်ရာမွိုင်းတဝ် တဒေသမွိုင်းတဝ် ခုင်တဲ့ လုပ်ꩻလိုင်းမာꩻခရမ်ꩻသားဖိုင်ႏယို ခမ်းစဝ်ချက် ငဝ်းခရီခရဝ် ကဝွက်သင်အိုင် ရအဝ်ဘိုင်ပီသဲင်ဒျာဝွင်သွူ။ အဝ်မော့အေ ခေကရစ်အိုမ်အခါ ကအဝ်တဒေါ့ခုလင်ဒၣ် ရျာနုင် ဟန်သနင်ယို အလဵု ရအဝ်သဲင်စွိုင် သွမ်ပုဉ် နီပုဉ်ရပ်နဝ်သွူ။ တလးတလဲင် ပုင်မဲန်ကလော့လင်ဖေႏဒၣ် ခမ်းရာတန်ယို နီလုပ်ꩻလိုင်းမာꩻခရမ်ꩻသားအတာႏ ခမ်းရာစုမ်ဖြုင် စုမ်ချီနဝ် တထွာသဲင်ကျိုးတဝ် ရတနာနဝ်သွူ။ ခမ်းထိုင်အလွိုင်ငါ နဝ်ဟန်သနင်တန်ယို နီသွဉ်သီး ခမ်းပင်လောင်ဒေသကို ကအဝ်အာႏကိုအိုင်နောင်ဒျာ သွိုက်ခရံင်အဟေနဝ် မာꩻနေမာꩻမိုင်လဲ့ တခွာရိဝ်နွင်ဗာႏတဝ်ရန်ရန်သွူ။ ခမ်းပင်လောင်သား သွိုက်ခရံင်ကိုကထန်လွိုင်ဒၣ် ပုဉ်တသ့ၣ်နဝ် အဒီကအွိုင်ထွာ နွေ ဖက်ခော့ နွေႏသားအတာႏ ဟန်ႏနေင်ႏတန်ယိုꩻ ရိုꩻသဲင်ႏဗာႏ နေင်ႏပျက်တဒါႏ မွူးနီꩻပျက်တန်ဟွင်းနောꩻ လုပ်နွေႏအခရိ အအိတ်း 10၊ 20 ကထိန်ႏခူꩻခိင်း လꩻခဲဘို့ꩻဒျာႏ တအိတ်းနီအိတ်းလွုမ် ညရာꩻရာꩻ လဲင်ႏသုမ်ႏထမ်ႏ နွေႏတဒီဒီငါတဲ့ တထီႏခဲဗာႏတဝ်းသားတဲ့ အဝေႏဗောႏတန်နဝ်ꩻသွူ။ နေးတွမ်ရေꩻမိုးခဲတန်တန် ထေလွေꩻသွူအနီꩻအရံႏတဲ့ နွေႏခရိတဲ့ ထူႏစွူဝ်း ဟံႏအောꩻစာတဲ့ ထူႏစွူဝ်း တသီႏလဲ့ ထူႏစွူဝ်း တဵုအနာလွေꩻနဝ်ꩻ ခရွေလွေꩻဗော့ꩻ နီꩻအစွူဝ်းနဝ်ꩻ လုပ်ꩻလိုင်းမာꩻခရမ်ꩻသား ဖဝးတန်ယိုꩻ သွင်ꩻခရင်ꩻဗာႏ လဲန်သွူထါ အလလာတန်ရင်သွူ။ ကော့ꩻဖါကော့ꩻမွိုး မာꩻနေးမာꩻမုဲင်လဲ့ လိုꩻမဲငါလွင်ယိုꩻ ထပ်ꩻပယုမ်နဝ်ꩻ ဝေꩻအွားနေးစွန်ꩻ ကဗ္ဗေဖိုးလဲ့ ရꩻမုာ် နွင်တဝ်းဒုမ်ရင်သွူ။ ခမ်းထိုင်လော့ꩻအာႏလွေꩻနယိုꩻနဝ်ꩻ ခမ်းစာဗာႏလွုမ် နွေႏသားလွုမ်နဲ့ ရꩻတကာႏတဝ်းသွူ။ အိင်ꩻသားတဲ့ အဝ်ႏကော့ꩻဒျာႏခေါ့ခေါ့ ဖက်ခော့ꩻသားလဲ့ အဝ်ႏသွင်ꩻအု လိုင်းတွမ်သွူဝ်းသားလဲ့ အဝ်ႏငိုꩻခရိ ဟန်ႏလိုꩻတွမ်ကော်ဖီသားလဲ့ အဝ်ႏကော့ꩻဗာႏဒျာႏအနမ်း ပိုꩻသားထိုင်လွေꩻ တဲ့ခရင်ꩻပင်နေးမာꩻမုဲင်လဲ့ တအုဲင်ꩻရော့ꩻနွင်ꩻလꩻဒုမ်။ နီလုပ်ꩻလိုင်းမာꩻခရမ်ꩻသားဖဝးယိုꩻ အီအာႏကိုလွေꩻဗာႏလိုင်းတမိုင်ဟွင်း နီလိုꩻသီး အသက်မုန်ဗန်ရေꩻတွမ် ဖဝးအိုင်အောဝ်ႏ တိင်ႏခြော့ꩻရေꩻယိုꩻ အရီခို အထျꩻအရင်ꩻခမ်းနဝ်ꩻ ထွာꩻဒျာႏရင်ရင်ꩻ စီꩻပွာꩻရေꩻနဝ်ꩻသွူ။ စီꩻပွာꩻရေꩻ မီႏတဟဝ်တဝ်း အချံႏမီႏတပြေႏတဝ်းနဝ်ꩻ ခင်းခိုက်ꩻစပ်လွောန်လိုင်း အံႏအွးရေꩻ ခြိုင်းသန်ရေꩻ လိုꩻမူးရေꩻ ပညာရေꩻ လိုꩻမျိုꩻရေꩻ ဘာသာသာသနာရေꩻ အိုဝ် မီႏဒေါ့နဝ်ꩻအာတန် ခမ်းထီရေꩻ နဲင်ႏငံရေꩻလဲ့ ခင်းစာလွောန်ပါစွောန်နဝ်ꩻသွူ။ စီꩻပွာꩻရေꩻ ကထန်လွောန်ဒၢ အအီအချီနဝ်ꩻ ထွာꩻလွောန်ရွဉ်ခံꩻသွူ။ ရွဉ်တွမ်ခံꩻနဝ်ꩻ ထွာꩻသဲင်အီဖေႏ လိုꩻသီးအတာႏ သဲင်တာꩻ ပတ္တမြာꩻ ဒုတိယဖြာꩻ ဒုတိယထအာႏကို အိုင်နောင် မင်းရိုးစန် ငေါဝ်းနေးနဝ်ꩻလဲ့ ရတမာနင်ꩻတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ရွဉ်ကကင်ႏခြော့ꩻဒၢ ရွဉ်ကရှေ့ဒၢ ခမ်းထီနဝ်ꩻ မဲ့ငါပေႏဗာႏ အချံႏအရန်းထဲ့ꩻဖေႏဗာႏ အိုင်အောဝ်ႏအွားလွေꩻသဲင် ထသေထဒါ ထထီ ထဝေဖန်လဲ့ တထွာꩻနင်ꩻတဝ်း လိုꩻရွဉ်အာ စီꩻပွာꩻကထွာꩻဒၢ ခမ်းထီနင်ꩻဟံႏနဝ်ꩻသွူ။ လမ်းပါ ကျောင်ꩻကန် ဒွင်ချွင်း ခမ်းထီ နဲင်ႏငံ အချံႏအရန်းဖေႏကတသွဉ်းတင်းတွာꩻဝွင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုꩻမွိုးမွိုးငါယိုꩻ ရွဉ်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ရွဉ်ဖေႏနေးကလꩻအာနဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုꩻစီꩻပွာꩻရေꩻဟဝ် စီꩻပွာꩻရေꩻဖေႏကထွာꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုꩻရာသီဥတုမဲန် ရာသီဥတုဖေႏကမဲန်နဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုꩻနီနာလိုꩻသီး ရက်ပင် ထင်သဲင်ဒဒါ ကွင်ႏချွင်သဲင်ဝါနဝ်ꩻသွူ။ အိုဝ် မီႏဒေါ့တဲ့ အလိုင်း မီႏခြိုက်တဲ့ အဆွာ ဒေါ့အာတဝ်းဒုမ်ငွာ ဖြောက်ထွာတဝ်းဒုမ်ငေါဝ်း ယိုꩻခါခါ ကမဲန်တူတက်လွေꩻနဝ်ꩻ အုထဒွင်လမ်းသွူ ရွဉ်ကေပ်ꩻကွောက် မောင်ငေါဝ်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏဝွက်သင်လဲန်သွူတဲ့ဟွေး ဗွေဗွောန်ကျောင်ꩻ လိုꩻခမ်းသဲင်ဒျာႏ ကျောင်ꩻကန်ကိစ္စ လိတ်လုဲင်ꩻကိစ္စ သာသနာကိစ္စ တဲ့စေတီကိစ္စမကောင်း အိုင်ꩻသားတဲ့ လိုꩻခမ်းဒျာႏခခော လိုꩻတန်သက်ကီ ကွီဒျာႏတရောဝ် မာꩻတဲ့ သမ်အရိုဒျာႏ ခဲန်တသာ အင်မေ့ နမ်မန်ငိုတဲ့ ပိုတဲ့ ကျောင်ꩻလာခမကောင်း ကျူရှင်ခမကောင်း အိုဝ် အလလာ ကောကထွာဒျာႏအဖါယိုꩻ ဟိုသဲင်ကတူနဝ်ꩻ ကျူမီလဲင်တခြိုတ်လဲ့ အသရေမဲန်တခလိုင် ပော်လွောန်တဝ်းဒိုင်းအကျိုင်း ခွန်မျတ်ခမ်း ခြိုက် ခမ်းနောင်တရာႏ ဟွေး မွိုးဖါသီး ကသေထုးကသေသင်ဒၢ သတင်ꩻထူꩻဖုံႏယိုꩻ ဇွမ်နီꩻ နီသန်သီး အဝ်ႏဒင်ႏနဲလွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွာဖေႏအာႏဒါ ပရိသတ်သီးဖုံႏ နီသန်သီး ခမ်းသားငေါဝ်းအနေႏ အထူꩻကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ မီႏဖေႏအကျံႏညာဏ်ႏတရူတဝ်း သတင်ꩻဖုံႏတရူတဝ်း ဖေႏပသာနင်ဒျာႏ ခမ်းသားငေါဝ်း ဖေ့စ်ဘွတ်ပေ့ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ဖေႏပသာနင်ဒျာႏ khamtharvoice@gmail.com ကို အကျိုင်း ဖေႏသေလွေꩻဗာႏနဲနဝ်ꩻသွူဩ။ ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ ခမ်းသားငေါဝ်း သတင်ꩻ။